Зуда. Йой. Хезий хьун? Хьо стенга ву? Со бау, я усу на остане, гаво меги. Салек. Хула. Сих къалас. Вой, та зуда. Сама та мек сих хатала хару дусунда. Ва та вол ма бахти шайтанет. Сара хам. Ана къасти я та ама я чахтала. Зуда, факан базили гӀур ма ю? Хетари, айой. Аси, хӀун хуезер, ас хӀун дукум етари. Йой, сун хуезер хая. Хуезер. Эт бада цхьа хаз коч гина сун. Куда аса бюртуно сяхко беда и етасон. Ой, дера ютари, зуда, вот яхта. Дук, ютари аса. Дер, ты ума еди? Дук, собар де, ты сохин такир дял, ты ё еш мою. Ю. Хууш вуй? Дер. Мамин, ах, мамин сообщение, ты ё, тамач, е тар, хамай, тун, шо, ах, ты дубо, шо, ялш. Зуда. Ютари, ахь ютари туфли. Дер ютари, а хуга киса? Ду, дер, да, ютари мою, ай. Ой, дер ю, дер ю, хӀунти, е тан ютари, ша. Ва, мекс та ду, хьан корд мадин, я, ту, гора. Ва, мекс ма ду, а кит хаде дах меги, зуда тига. Ду, да, ахсокъи ву ютари. Аси, ахсокъи чо, за ай ютари. Дер, да, ду. Хай ма ахта шин дина аммиксун. Дуй? Хууш вуй? Де? Хьай паргӀат хьавула миксу, хьай доттагӀашна, хьо доттагӀаш, ёрана, ахт кыруаш ма бати, уш. Хай на остиш, не ума да, хай ё, хо. Киса комплект ютари, ё, да шо хни. Керда киса? Дук. Ладу. Нюх, биле Антоник ютари яхсан. Ой, хонзо. Вуй, дук, а тут ты чим дат ума. Датит? Дер дат. Мегар ду та. Ат аволи, и хьай ма то, хьай доттагӀаш нюха, и мекс дуй. Ой, дер. Дер да, хьан доттагӀи бе, кыруар ба, хо сан нюха, и ё. Хо я, та худи дерас, а? Вай, давай, так. Давай, давай. О, весон, ха. Хо, давай. Давай.